بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اے آیت سورہ مبارکہ بقرہ ایں، 186می آیت ایں۔ اے آیت ءَ اللہ سبحانہ و تعالی ترغیب دا دعا ءِ، لوٹگ ءِ چہ اللہ ءَ۔ اے آیت ءِ ترجمہ، وہدی کہ جست کننت ترا منی بندہ چہ من، اے واجہ، بندہ جست کناں عنی چہ من، چہ منی اللہ، فإنی قریب، تحقیق منی اللہ نزدیک اوں۔ اجیب دعوت الداع، من جواب دیاں توار ءَ، توار کنوک ءَ، وہدی کہ من ءَ توار کن۔ بائدیں گڑا حبر ءَ بگراں منیگا، اللہ گوشی، و بائدیں کہ ایمان بیاراں بہ من، تاکہ آیاں ہدایت یافتہ بہ بنت۔ اے ترجمہ بی آیات۔ گوستگیں آیاتاں اللہ سبحانہ و تعالی بحث روچگ و رمضان مبارک ماہ بیان کو و ادا دستور بہ دعا۔ اے آیت شان نزول خاصی ہست۔ مردی واجہ جست کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم، واجہ من ترا جست کنوں کہ چو سادہ ایں مردمی ایں۔ گوشت، واجہ، اقریب ربنا فنناجیہ ام بعید فننادیہ؟ مئے رب نزدیک ایں، چو لہمی توار کنیں یا دیر ایں، ترند توار بکنیں؟ اللہ تعالی اے آیت نازل۔ و اذا سألک عبادی عنی فانی قریب، وہدی کہ منی بندہ ترا جست کناں چہ منی اللہ ءَ، تو باریں نزدیک ایں، دیر ایں، تو بگو نزدیک ایں، منی خدا نزدیک اوں، توار کنوک ءَ توار ءَ جواب دیوں، وہدی کہ من ءَ توار کن۔ خیر۔ اشی مناسبت ظاہر ایں کہ رمضان مبارک ءَ و اے دعا ءَ گوں ودا قریب کنگ خاص تعلقی ہستیں کہ ماہ مبارک رمضان ءَ اللہ تعالی دعایاں قبول کن، دعایاں سک قبول کن، چونکہ آ آیت دیوے شما اشکو کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، ادا پدا اللہ تعالی دعای نامگی، دعای بارہ ءَ گپ جنت و خبر کن۔ تو لہذا ادا چند چیز زانگیگ ایں۔ اول اشی کہ فضیلت دعا ءِ، دعا ءِ فضیلت۔ متوجہ بے، من دو چند نقطہ عرض کنوں۔ یکی دعا ءِ فضیلت۔ یکی دعای اجابت اوقات، کجام وقتاں دعا شرط قبول بی۔ یکی دعای مکان، ہما جاہانی کہ دعا قبول بی۔ ہمے تو اے سئے۔ چارمی آداب دعا، طریقہ و آداب دعا ءِ۔ چار چیز ادا قابل زانگ ایں کہ باید مردمش بزان۔ اول دعا ءِ فضیلت، پدا دعا ءِ اوقاتی کہ دعا در آیاں قبول بی، دو، سومی آ جاہانی کہ دعا وتا قبول بی، چارمی آئی آداب۔ اولی گپ بگوشیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی عجز و تضرع، نیاز و فریاد و دعا اللہ چہ بندہ سک وش۔ ہر چنچو بندہ خدایا توار بکن، خدایا وشتر بی۔ ہر چنچو بندہ دعا بکن، اللہ تعالی دوستر بی، محبوب تر بی بندہ۔ حدیث شریف آ رسول علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمائیں، ان اللہ حیی، اللہ تعالی حیا والا ذاتی، ستیر اللہ تعالی پردہ پوشی خدائی۔ اللہ تعالی گوشی وحدی کہ بندہ وتی دستان چست کن بہ طرف من، منی خدایا شرم کئے کہ ما آئی مبخشون، خالی پچ بترے، خالی پچ نہ ترے۔ یا بنی آدم، یا بنی آدم، حدیث ہا اللہ گوشی، واجہ گوشگے کہ اللہ گوشی، یا بنی آدم، انک ما دعوتنی و رجوتنی غفرتک علی ما کان منک ولا ابالی۔ و انسان، اگر تو دعا بکنے، توار بکنے منا و امید بدارے از من، امید مغفرت بدارے، ہر قدر بنتی گناہ من بخشو، منا ہچ پرواہ نیست، منا ہچ پرواہ نیست۔ واجہ ارشاد فرمائے حدیثیا، یا بنی آدم، اللہ گوشی، واجہ گوشے، اللہ گوشتا، لو بلغت ذنوبک عنان السماء، اگر تی گناہ گو ہوران بڈوکاں آسمان ہے، پدا تو منا گوشے کہ ببخش، من ترا بخشو، منا ہچ پرواہ نہیں بخشو۔ دعا آ کاری کہ دعا کن، آ کارا زحم کت نہ کن۔ آ کاری کہ دعا کن زحم آ کارا کت نہ کن۔ ٹوپ ٹانک آ کارا کت نہ کن، آ کارا دعا، آ کارا کہ دعا کن۔ از دعای صالحین، دعای بد صالحین بترسید۔ از دعای مظلومان بترسید۔ مظلوم کسی کہ بنا حق آئی سرا ظلم کنگ۔ حدیث ہست، واجہ ارشاد فرمائے، ثلاثة، سئے مردمان کہ لا ترد دعوتهم، آن دعا رد نبی۔ سئے مردم دعا رد نبی۔ یکی پادشاہ عادل دعا، و یکی روچگدار دعا، و یکی پت و مات دعا بہ چکا۔ و دیگہ حدیثی گوشتی کہ بترسے از دعوت مظلوم، دیگہ روایتی۔ امام عادل، بادشاہ عادل، یعنی دعا رد نبی۔ دگہ دعوت پت و مات و چکا یکی روچگدار دعا۔ امام عادل امثال حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نویسی، مصر، نیل مصر خشک بی۔ در زمان جاہلیت، در زمان جاہلیت، در زمان جاہلیت مردمان چون کو چک جنین سمبہینت تو بو دور شدا ہمودا۔ ہما عقیدہ ہے وتی ہو۔ بلے آپ باز۔ اسلام یہ کار ممنوع کو۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ یہ ٹیما گورنر، استاندار ات مصر ء، حاکم مصر، استاندار مصر ء۔ گڑا ہمے خبر ء بہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ رسان کہ نیل مصر کم ہوشا نوشتی، نوشتی یہ خطی بہ طرف نیل مصر ء، و خدای وتی توار کو بہ ای الفاظ: من عبد الله امیر المؤمنین عمر بن خطاب الی نیل مصر۔ از بندهٔ خدا امیر المؤمنین عمر بن خطاب بہ طرف نیل مصر۔ آئی نیل مصر، ان کنت جریت من قبل نفسک فلا تجر، اگر تو بہ خودی خود برزا شتگے، چہ برزا مرو، ترا ہے میل نہ دنی۔ وتی آپ ءَ برزا میا۔ وان کان اللہ یجریک فاسأل اللہ الواحد القہار ان یجریک۔ اگر تو وت برزا آتکگے، تئی آپ باز بیت، ترا ہے میل نہ دنی۔ بلے اگر خدای، اگر اللہ واحد و قہارا ترا تئی آپ باز کتگ و برزا آتکا، اچھا من ہما خدایا توار کنوں، ہمائی فریاد، ہما اللہ من توار کنوں، ہما اللہ من فریاد کنوں، ہما اللہ، ہما اللہ ہی تری جاری کتا، اللہ من توار کنوں کہ اللہ پدا ترا جاری بکا، برے منی کاغذ دو۔ ہنچو کہ دور دا 16 دستہ دریا چیز، 16 دستہ آپ شو برزا نیلے بس۔ خدایا توار کنے، درکار ہے نہ، اللہ توار۔ یہ امام عادل۔ خیر، دومی پت و مات دعائیں، بچارے وتی چوکاں نیکیں دعایا کنے، بدیں دعایا مکنے۔ ہمچو چوکاں بدیں دعایا مکنے۔ باز مات ہا بد دعا کنا چوکاں۔ باز پت ہا، مات ہا، شما نزانے کہ یہ دو، شما زہر بگریت در حین غضب، در حین ناراحتی، پت و مات دعا رد مبی، قبول بی، گڑا بر ضرر شما ہے۔ نیکیں دعا بکنے، بدیں دعا مکنے۔ سومی، دعا روچگدار دعائیں۔ برای روزدارا، چونکہ ادا نے روچگا گپ بی، شما واشکو آیت پیسرا۔ دعا روزدار، یکی بامگاہ ٹیما، یکی افطار۔ ہر روچ افطار ٹیما یک دعائے مقبولی، ہر روچگدار دعائے خدا قبول کن۔ ہاں۔ الصائم حتی یفطر، یہ روایتی ہے۔ روچگدار دعا دا حرکت افطار نکتا، یہ دعا قبول نہیں واجہ۔ اور روچگدار آئی دعا قبول نہیں۔ اللہ تعالی روچگدار دعا قبول۔ افطار ٹیما ہر روچ یہ دعائے مقبول ہستے۔ افطار ٹیما اللہ تعالی دعائے مقبول ہے، آئی دعائے قبول کن۔ ولی وہدے افطار بیتا یا مردم مشغول ہیں با ورگ، چرگ، یہ دگیر، آ دگیر۔ بہ ہر داب دعا کناں بکناں۔ اوریگ کناں شر، جدائے کناں شر، دستا برز کناں شر، نہ کناں شر، ہر داب کناں، ولی یک دعائی ہست مقبول، اللہ تعالی قبول کن۔ بلے یہ وہدی نے افطار وہدان مہلوک ہمیں ورگ، نفسی، نفسی، ورگ، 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 ورگ۔ دعائی بلوٹی قوت، یہ وہدی، تاکہ دعا مقبولی ہستی، اللہ تعالی دعا قبول کن۔ روچگ دارے گا۔ خیر۔ دیگہ حدیثی ہم من گوشت، واجہ گوشت، از دعائے مظلوم بترسے۔ مظلوم دعایا بترسے۔ مظلوم کسی کہ باید ظلم کنگ بی۔ از کس وتی زورا مغرور مبی۔ بہ زورا، مظلوم دعایا، غریب مسکین مردم بترس۔ حدیث آ، اتق دعوت المظلوم۔ مظلوم دعایا بترس۔ از دعائے مظلوم بترس۔ اللہ رسول گوشیت مظلوم دعایا۔ مظلوم دعا، خدا چی گوشی مظلوم کہ دعا کا؟ مظلوم کسی کو یہ حق گارے۔ یرفعها اللہ فوق الغمام۔ یہ مظلوم نہیں کہ دعا کن، خدا اشی دعایا چہ ہورا ہما دیم چست کن بار، یعنی چونکہ درکے چہ دفا خدای با۔ و اللہ تعالی برزا با، خدا قسم وا۔ اللہ تعالی گوشی، وعزتی وجلالی وعلو مکانی وارتفاع مکانی لانصرنک ولو بعد حین۔ اے مظلوم، اے مظلوم، منا بہ وتی خدای عزتا قسمے، اللہ قسم۔ و عزتی، منی خدایا بہ وتی خدای عزتا قسمے۔ و جلالی، منا وتی جلالت قسمے۔ و منا وتی بلند شانیا، ادا مکان بہ معنی مکانت، جاہ نہیں۔ مطاع عند ذی العرش مطاع ثم عند ذی العرش مکین، اللہ تعالی فرمانی۔ مت جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام باریا، ولقد رآه بالافق المبین۔ اللہ سبحانہ و تعالی بد قرآن پاک فرمائنی، تا آخرا ہمیں الفاظ ہیں کہ عند ذی العرش مکین، مطاع ثم امین۔ جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام نزد صاحب عرش ءَ، یہ مکین بہ معنی مکان نہ، مکانت ایں۔ مکانت معنی درجہ، مقام، مرتبہ۔ ادا معنی و علو مکانی، مکان ادا بہ معنی مکانت ایں، یعنی شان، بلند شانی۔ خدا گوشی منا سئے برا قسم وا، وتی عزت قسم ایں، وتی جلال قسم ایں، خدا گوشی وتی بلند شانی قسم ایں کہ لانصرنک ولو بعد حین، اے مظلوم من ترا مدد، من ترا کمک کنوں، من ترا مدد کنوں۔ اگر کہ یہ مدتی گزی، منا اشتاپ نہیں منی خدایا، منا صبر ہے۔ او من ترا مدد کنوں، من ترا کمک کنوں۔ تو لہذا مظلوم دعا، تیر رو بہ آسمان۔ بچاریں، وہ مظلومان گفت و داد مکن۔ شاعری گوشت، بترس از آه مظلومان، بترس از آه مظلومان که هنگام سحر، بترس از آه مظلومان که هنگام سحر، اجابت از در حق بهر استقبال می‌آید. بترس، آه مظلومان بامگاه ٹیما اجابت چہ در حق آیانی جواب کئیت، خدا یہ قبول۔ دگریا گوشت، بترس از آه مظلومان به هنگام سحر، کند مسند شاهان را زیر و زبر. از آه مظلوما بترس، مظلوم آه پادشاهانی تخت لیٹینی سر چیر، تخت شاهان لیٹینی۔ دعای قدرت سگ بازیں۔ خرابی کند شیر و شمشیر زن، نه چندان که دود دل طفل و زن. ہاں، شیر و شمشیر زن، شیخ سعدی گوشی حرابی کن، شیر حرابی کن، زحم جنوک حرابی کن، بلے آ آہ و دیتی کہ طفلے و جنین دلا چست بی، آ آہ و دیت، آ باز کار حرابی کن۔ ہاں۔ شبی دود خلقی بر آتش فروخت، شنیدم که بغداد نیمی بسوخت، سعدی رحمت اللہ علیہ۔ ہاں۔ یک شپی گوشی مخلوق دیتی، یک آہی چست بی، یک آہی چست بی چہ دلا بغداد نیم سوت، سعدی رحمت اللہ علیہ۔ یک واجہی قاضی حالا وفات بیتگ و رفتا۔ شریعتی بی جاہی، یک ملکی آ، ہمیں بلوچستان آ۔ حالا نام نگریں، پوشیدہ بی بہتریں، گوشیں پلان مردم، پلان مردم مصلحت نہیں۔ گڑا شریعت بی، ہمیں شریعت کنا دو مردم ٹوکانی ہم ظاہر ہے کہ حق یا نیمگی روت۔ گڑا ہما مردم گوشی کہ تو ناحق کتا۔ آ واجہ اش دستان زمین نجان، یک دعائے کا۔ 60 کوبین و دکا ہما یکی شپ بنگی سچی۔ 60 دکا، 60 کوبین۔ شمارا حال داریں و تلیف داریں۔ ہمیں ملکان بلوچستان ہے جاہی۔ ہما یکی لین سچان بنگران۔ یکی لین سچان بنگران۔ تو لہذا آہ وحدی کی چیز بی، یہ باز کار خرابی کن۔ دعا، دعای سک، مردم بد دعای بدا بترسی۔ و دعای نیکا طالب بی بی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم، مری شما دعایا، دعا، مردم ہی دعا نکن۔ باید ما شما بنندیں بگریویں شپاں، بامگان ٹیما دستاں چست کنیں خدای دربار۔ رسول خدا علیہ الصلوۃ والسلام امام الانبیاء والمرسلین، جنگ بدر ایں۔ جنگ بدری وحدی کہ بیت، عریشی بستہ پہ واجہا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہمود ایں۔ واجہ چون کن؟ سر با سجدہ یا، سر با سجدہ یا۔ اللهم، اللهم نصرك، اے اللہ، ما وتی مدد لوٹ۔ اللهم هذه العصابة، اے اللہ، یہ جماعت مسلمانانی منا گونی۔ اے اللہ تو مدد، اے اللہ مدد بکن، اے اللہ مدد بکن، اے اللہ ہچ دعا کن، فریاد کن سر بسجد۔ واجہ کوپگ مبارکیں ظاہر بی۔ چہ بازیں فریاتا، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ چادر لیٹینی کوپگ پناہ کن۔ گوشی، واجہ حسبک الآن، واجہ ترا بس، یعنی بس، خدا قبول، اللہ تعالی قبول۔ حسبک الآن۔ سلطان محمود غزنوی روگ ءَ فتح سومنات ءَ۔ محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ روگیں فتح کنگا ہندوستانا، چہ غزنین را فتح کنگا ہندوستانا، 30 ہزار فوج گونا، 30 ہزار لشکر خواجہ گونا روگا یا۔ خواجہ امام مقری رحمت اللہ علیہ بلاہیں محدث عالمی، بس شما دارے من رو کہ عالمی درویشی منی، شما بل دعائی کا، تو شما بل دعائی کا، دعائی کوٹی دعائی کا۔ او۔ گڑا شت۔ یک افسری ء گو پکو، ما 30 ہزار ترا باز نہیں، ہمیں درویش ہے و ہمیں ملا، ہمشی دعا ترا پکاری۔ اگر ما ہیچ نہ کنی، شی دعا ہم ہیچ نہ کن۔ گڑا سلطان محمود وت عالم و عابد و زاہدی ات۔ گوشی ہمی شر وحد نہیں، نو ادا مناسب نہیں، من ترا ادب دا۔ بلے خیر، سلطان نفر ء راہ دا، آ واجہ درس دئیگ انت، گوشی، واجہ من درس آیاں، ترا منی کارا چہ گوش، من درس آیاں، من درس دئیگ آیاں۔ گڑا گوش، شہر کیے کہ سلطان روچ سرا روچ ساتا ڈرنا۔ بعد اشی آ واجہ فارغ بی تو درک آئی استقبال ء حکومت وقت۔ شما روگا آیاں تو دعائی بکن۔ ہاں۔ گڑا دعائی کت، پنچی خاک زو جت۔ چو برو اللہ ترا مدد کن۔ او شت۔ شتا جنگ بی صباح بیگاہ سلطان محمود لشکرا قریب عصرا رند، قریب شنک گروپ بی عصرا رند، چیز بیا جنگ بی چیز بیا شکست و نزدیک فرار بکنا۔ اچانک شروع کو یک گواتی ء دنزیا۔ ہما نیمگا ہندوانگا، انگو ساپ جت گواتا دگہ بر ہما نیمگا۔ ہنچ کشی گوات کہ، ہنچ کشی کہ آواد موتا انگو گندگا نیانی۔ مسلمانا، مسلمانا ہجوم، حملہ اش کو، جتان تش پیدیم و پادیمیا، گپت اش ملک گپت۔ پات بی۔ ملک پات بی، گڑا ہما افسر لوٹائیں، سلطان محمود غزنوی ء گوشت کہ اندش میں 30 ہزار ہیچ نکو، یہ ہما دعائے برکتیں، اللہ تعالی گون گپتا۔ کہ دنزی اللہ ادا اڈ کو، اللہ سبحانہ ہما دعائے برکتیں۔ بقول سعدی رحمت اللہ علیہ، مکن تکیه بر لشکر بی عدد، که ناگه ز نصرت نیابی مدد۔ پہ لشکر ء بے عددی نا بھروسہ مکن، بلکہ خدای مدد ترا نہ کو۔ لشکر مدد کن۔ حنین جنگا قرآن تصریح کن وت، ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين، فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين۔ اللہ سبحانہ و تعالی قرآن ارشاد فرمائنی، کہ حنین جنگا صحابیان چی گوشی، مروچی ما چو بازوکیں، کم کہ ما 10 12 ہزار ہیں، ہچبر ما یک نبیتگیں۔ مروچی، مروچی شر جنگ بی۔ اول حملہ یا پشتش، آیان تیر جنگ شروع کو۔ اللہ سبحانہ و تعالی پدا خلاصہ حملہ واجہ ہمشی من تو دیما شد گوشت، انا النبی لا کذب، انا ابن عبد المطلب، عبد المطلب چوکن پشت نہ رو۔ خیر، آخر پدا مسلمان حملہ کت، فتحش نصیب بی، اللہ آیت نازل کو، شما زانے پشی شما پشتش سے کنو، شما چو کم کی دلا آت کہ ما، ما مری ساگ باز دیں۔ شما چہ نزان کہ یہ خدایی ہے، یہ پریاتی اونگو بکنے، اونگو متوجہ، شما دلا ہمیں حبر آت، اللہ لوٹے کہ نہ، لشکر ہچ کتنا۔ خلاصہ، انسان لشکر حرکت باز بی، ہر چی بی، و دعا بکن اللہ تعالی درگاہ۔ سلطان نور الدین زنگی نام محمود ہیں۔ سلطان نور الدین محمود زنگی رحمت اللہ علیہ، یہ وحدی در جنگ بود، صلیبیان جنگا، او شپا سر با سجدہ یا چی دعا کن؟ چہ گوشی، اللهم انصر دینک۔ گو انچو فوجا سری برتا بہ سجدہ یا گریت دعا۔ انچہ گری پریات کن۔ اللهم انصر دینک ولا تنصر محمود۔ ولا تنصر محمود۔ اے اللہ، وتی دینا کمک کن، محمود نصرت مکن۔ محمود نور الدین نام ہے۔ ولا تنصر محمود، محمود ترین کمک مکن۔ وتی دینا کمک بکا۔ ومن محمود الکلب حتی تنصرہ۔ محمود کچک کئے کہ تو آیا مدد بکنے۔ ہمیں دعائیں کن۔ عالمی واب گئی۔ واجہا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ عالمی واب کئے۔ برو سلطانا بگوش، اللہ تی دعا قبول کتہ، باندا شما فتح کنی، کامیاب بے۔ عالم وابا وتی کہ گوشی سلطان دیما، گوشی بیا من واجہ واب دیتہ۔ گوشی تہ بگوش باری من چیے گوشت؟ گڑا واجہ ہما حبرا منی گم بکن، ہما حبران تو چست واب دیتہ کہ ہما کلمہ ترا یاداں وابا کہ تو واب شاو بگوش۔ گوشت تو چو گوشتہ؟ اللهم انصر دینک، من واب دیتہ انچو واجہ دیوان بیتہ، واجہ مجلس بیتہ، او واجہ گوشتہ اللہ ترا مدد کن۔ گوشتہ چو گوشتہ؟ اللهم انصر دینک ولا تنصر محمود، ومن محمود حتی تنصره، ومن المحمود حتی تنصره۔ او کلب ہور نکو کہ سلطان ہے، یہ کمو بعید کو، سلطان ہیں، بادشاہ ہیں۔ گڑا یہ وحدی گوش نہ، یہ حبر منی نے، من چو نوشتہ گڑا۔ پدا گوشتہ بچا، بلکن تو حبر آواز چیر دے، نہ ہر چی کہ من گوشتہ بگوشی، ہر حبری کہ من کتا ہما حبر بکا، وابت بکا، من چی گوشتہ؟ گوشی تو اچ حقیقت اشی کہ تو چو گوشتہ، ومن محمود الکلب حتی تنصره۔ ہمیں وحدی گری، گوشی ہاو یہ منی حبر۔ اللہ تعالی کمک کنی۔ تو لہذا دعایا حقیر مزانت، دعایا کم مزانت۔ بقول سیدنا امام شافعی رحمت اللہ علیہ، امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمانی، أتهزأ بالدعاء وتزدريه، أتهزأ بالدعاء وتزدريه۔ ببخش من گوٹا نبی چوئے، حبروں تا باز تو سیر وچیں۔ أتهزأ بالدعاء وتزدريه، وما تدري بما صنع الدعاء۔ سهام الليل لا تخطي، سهام الليل لا تخطي، ولكن لها أمد وللأمد انقضاء۔ أتهزأ بالدعاء وتزدريه؟ شو آیا تو دعایا کلاگ گرئے و کم حساب کنئے؟ وما تدري بما صنع الدعاء۔ تو نزانے دعایا چی کار کتا؟ تو نزانے کہ دعایا چی کار آ کتا؟ سهام الليل لا تخطي، سهام الليل لا تخطي۔ یہ تیراں کہ شپا تو جنئے، یہ تیر خطا نہ رواں، چہ دلا درکاں۔ ولكن لها أمد وللأمد انقضاء۔ بلے یا شان مہل مدتی ہا، مدت کہ پورا بی ہما خدای گون گیجی۔ تو لہذا از دعا پش مکپے، دعا حتما خدا قبول لکا۔ و دعا مومن ہے، مومن ہے ہچ رد نبی یا ادا یا آخرتا۔ بہ حوالہ حاکم، بہ روایت حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ، قیامت روچ کہ بی، اللہ تعالی بندیا خود دیما گوش، او منی بندہ، فلان بری تو دعا کو، یہ مشکلہ دیر کنگے، نہ من دیر کو، شوا اللہ تو دیر کو۔ بلے فلان بری گندے تو یا مشکلی دعا کو، من دیر نہ کو۔ شو۔ فلان بری تو حاجتی لوٹی من پورا کو، فلان بری تو پورا بی پورا نبی، بل بیا کہ مروچ یہ ثواب ہیں، یہ چیز، یہ چیز، آ خاطر آ چیز، یہ درو ہما دعائے بدلا تیگا۔ چہ اللہ، اگر دریچا کہ آ ہے قبول مبی تینا، در ہمدا قبول بی تینا۔ در دعا منی ہمدا قبول بی تینا شر را۔ پس دعائے مومن یا ہمدا یا ہمودا، ہچبر رد نبی۔ کہ مومن دعا بکا، وہدی کہ بندہ دستاں چست کا، و گوشی، یا اللہ، یقول الرب فی جواب عبده، لبیک یا عبدی۔ بندہ گوشی، یا اللہ، خدا گوشی، لبیک، اے منی بندہ، من حاضر ہوں، بگوش چی؟ اے منی بندہ، من حاضر ہوں۔ او منی بندہ، بلوٹ، بلوٹ، چی لوٹے؟ اللہ تعالی فرمائنی، چی؟ ہاں، بلوچی تو ہاں، اللہ تعالی ہر کسی زبان فہمی۔ لبیک یا عبدی، اللہ تعالی۔ او منی بندہ، من حاضر ہوں، بگوش چی لوٹے تو۔ پدا خیر، حدیث ہا واجہ فرمایا، اگر شما درو، اولی، آخری، انس، جن، تر، ہور، مردہ، زندگ، درو یا میدانی جمع، ہر کپوت درو، چہ اللہ بلوٹ۔ اللہ بدین، اللہ بدین، ہر کس، ہر چی کلوٹی، اللہ گوشی منی دیم، من خزانہ سی چمی سریح کم۔ خدا خزانہ ہچ کم نہ۔ تو لہذا بلوٹے از خدا، یا کوئی بلوٹے از خدا، طلب بکنے از خدا۔ مبانی کسی کہ آئی دعا مکن عند اللہ، الدعاء مخ العبادہ، عبادت مج بلکن دعائیں۔ ما شما ہمیں الحمدہ کہ وانے حدیثہ قسمت الصلاة بيني وبين عبدي، قرات خدا تقسیم کتا۔ بندہ کہ لگی وانگا، اللہ زانے چی گوشی؟ بندہ لگی وانگا، الحمد لله رب العالمين۔ اللہ گوشی، حمدني عبدي، منی بندہ من تعریف کو۔ و بندہ واجہ کو وحدی کی گوشی، وإذا قال الرحمن الرحيم، بندہ گوشی، اللہ گوشی، أثنى علي عبدي، منی بندہ من ثنا کو، چا منی بندہ من ثنا کنی۔ وحدی کہ بندہ پدا وانی، مالك يوم الدين، بندہ وانی مالك يوم الدين، اللہ چی گوشی، مجدني عبدي، منی بزرگی بیان کو، من تمجید بیان کو۔ دیما بندہ وانی، چی وانی؟ إياك نعبد وإياك نستعين۔ او، بندہ یہ وحدی کہ تا مالك يوم الدين کو وانی، دیما چی وانی؟ إياك نعبد وإياك نستعين۔ اللہ گوشی، هذا بيني وبين عبدي، یہ منی کو بندہ درمیان بحر ہے۔ یہ إياك نعبد ظاہر ہے اللہ ہے نہیں، وإياك نستعين بندہ شروع ہے۔ اے اللہ، ما چہ تو مدد لوٹے۔ یہ بندہ چی گوشی؟ اهدنا الصراط المستقيم۔ اللہ گوشی، نہ بلوٹ، دیما تئی ہر چیز لوٹے بلوٹ۔ یہ دعا ہے، بندہ دعا کرنے لوٹے۔ تو لہذا اللہ تعالی سک وش بھی کیا کہ بلوٹی از خدایا۔ افسوس کہ مروچی ما لوٹگ فراموش کتا۔ ہچ ما دستی پہ خدایا نلوٹے۔ اے اللہ، انسان ہر مشکلی بھی دعائے نیمگا متوجہ، دعائے نیمگا سک اہمیت بدا۔ شما احادیثہ بچارے، واجہ چو مردم سوجہ دا، لوگا درکپے چون دعا بوانے، لوگا رے چون دعا بوانے، ماشین سوار بے چون دعا بوانے، اللہ شی قرآن چی دعایا بوانے، شہری رسے چی دعایا بوانے۔ حتی انسانی کہ وتی حلالی اہلیہ گورا رو، واجہ وشت ای دعایا بوانے، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا۔ انسان وحدی کہ نزدیکی کم وتی حاجت پورا کات، واجہ وشت ای دعایا بوانے، گڑا اگر چوکی پیدا بھی شیطان آئی ضرر داتا نکا، شیطان ضرر داتا نکا۔ این تمامی جہان دعا، دعا، چہ ورگ ورگا، چہ پادآیگا، چہ جلسہیا، چہ وپسگ دعا، وپسگ پادآیگا، یہ تمامی شما چارے واجہ کتاباں احادیثا، یک بابی ہے باب الدعا، کتاب الدعا، احادیثا جدا تو واجہ گوشتگا، یہ کار وحدہ، یہ دعا، ورگ وحدہ، یہ دعا، بس کنگ وحدہ، یہ دعا، گدگ گورا کنگ، یہ دعا، او، یہ دعا، یہ مشویدگیں، گوسلیں، دیم شوید دستشویی روگیں، درآیگیں، تمام، تمام دعا۔ مروچ مسلمانا یہ چیز شموشتگن کہ ما یہ دعایاں یاد بگرو۔ او، دستشویی کجان دعایا بوانو، درکپوں کجان دعایا بوانو، او، مجلسا پاد کایوں کجا دعایا بوانو، ورگ وروں کجا دعایا بوانو، بس کنوں چہ ورگا کجا دعایا بوانو، لوگ روں کجا دعایا بوانو، در کپوں کجا دعایا بوانو، مسجد روں کجا دعایا بوانو، در کپوں چہ مسجد کجا دعایا بوانو، ولاک سوار بوں کجا دعایا بوانو، بازاری رسوں کجا دعایا بوانو، چہ سفر ترنا کجا دعایا بوانو، ماہ گندوں کجا دعایا بوانو، کشتیا سوار بوں کجا دعایا بوانو۔ یہ تمام واجہ گوشتگا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر جا حدیثان۔ مروچ مسلمان ہچ اہمیت ندا۔ انچو سر بنا کو واہ ہچ نہ۔ بسم اللہ، نہ اعوذ باللہ، نہ دعائی۔ سر بنا کو دیگر ہم دا، ہم دا، ہوش، ہوش تا صحبہ۔ دیگہ سارا نہ، سیرا ہو، ہم گوا گوا سب کھاں۔ دیگہ سارا نہ، انچو پاد کہا ہچ۔ تو بہرحال، یہ مزنی اثر یہ دعایا ہستیں، شے فراموش مکنیت۔ و اے چیزاں شمارا بگوشوں کہ لہتی الفاظ ہا، یک دعائے اشیا انسان بلوٹی، دعائے اسم اعظم آ، اللہ قبول لکن، رد نبی۔ یہ دعا باز من شاگرداں مردماں داتا، باز یہ نوشتہ داتا، گوشتگوں باز گوشتہ ما تجربہ کتا، مشکل ترین وقت اللہ تعالی آئین مشکل حل کتا، آ دعائش۔ چنانچہ یک واقعہ یہ بارہ ہستیں، دزانی گویا مردی ہاں، آ واقعہ طویل بیان نکنو، آ دعا ہے گوشم شما۔ لا إله إلا أنت رب العرش العظيم۔ لا إله إلا أنت الحليم الكريم۔ لا إله إلا أنت الملك الحي القيوم. لا إله إلا أنت الملك الحق المبين. اللهم، اللهم، يا ودود، يا ودود، يا ودود، يا مبدئ، يا معيد، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد. أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وأسألك بقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني. اشیا بوانی ہر حاجتی مشکلی آئی ہا، بل ہاں بہ شرط آئی دل، نہ بہ زبان سرا، بہ دلا، بہ دلا وتیگا اشیا بوانی. ہفت رندا دعا بکن، اللہ تعالی آئی دعا قبول. و ہر نماز رند وت ورد بکن، روزانہ وت ورد بکن. نماز کن یا رند اشیا بوانی وت ورد بکن. ہر و آئی حاجتی بی، مشکلی بی، دعای اسم اعظم، خدا آئی مشکل حل کن. وشی یاد گرے، ادا شمئے ضبط کنگا ایت موبائلان توکا، پدا گوشی دارے کہ دعائیں یاد بکنی، دعایا و دعا بکنی بشیا کہ قبول نبی الفاظا. تو لہذا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، خیر، الدعاء مصیبت، دعاء یونس علیہ السلام، اشا ہم مردم بوانی، اللہ سبحانہ و تعالی قبول لکا. دگہ، یہ دوئیں لفظاں ہم یا چاریں لفظاں، یا علی و یا عظیم، یا حلیم و یا کریم، دعا یہ کہ کا بہمی الفاظا. اللہ سبحانہ و تعالی، چنانچہ حضرت عاصم رضی اللہ تعالی عنہ یک بیابانیا آپ نیستا، حضرت عاصم رضی اللہ تعالی عنہ سک تنی ہے، آپ نی. گڑا پشت واجہ دعا بکا، دعا بکا، دعا بکا. چست کتان دست کی صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بی الفاظا، یا علی یا عظیم، یا حلیم یا کریم. دیر نبی جمبری آت سرا اوشتا. چم دا آپ لگ گر چلا. یا بہ ای دوئیں لفظاں ہاں ہر وقت دعا کنے کہ سرا بکشے، یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم، چہ یا آسانی نہ. وتی دعا ہم چکا، یا حی یا قیوم، یہ لفظاں. یا یہ لفظاں حدیث آت کہ دعا، ہر دو کہ دعا یہ کنتا، یہ نام اللہ بکشی، یا حنان یا منان، یا حنان یا منان، یا حنان یا منان. یہ دعا کن، ای دعا مستجاب، اللہ تعالی دعا قبول لکا. بہرحال، اسی چیز تک میں شمارا گوشت. دوم آ اوقاتی کہ دعا قبول لبی، وقت نہیں، ہما وقت کی دعا قبول. حدیث ہا جمعہ و روچا یک وقتی ہا دعا قبول لبی. باز، تقریباً 90 قول ہستی محدثینا، بلے مشہور تر نزد ما ہمشین کہ بعد از نماز عصر تا مغرب، جمعہ و روچا، چہ عصر نماز تا مغرب، یہ مختصرین وقتی ہر کا بنندی حاصلی کا. ودا دعا رد نبی واجہ گشی، اللہ دعا قبول. او یک. دگہ وقتی سجدہ، سجدہ دعا سک قبول لبی. یہ یا یک وقتی کہ دعا اللہ تعالی ودا قبول لکا. دگہ چی وقت دعا قبول لبی؟ بامگاہ ٹیما. والمستغفرین بالاسحار، اللہ تعالی فرمائنی قرآن پاک. بامگاہ ٹیما خدا دعا قبول لکا، بامگاہاں دعا بکن. پادا یہ دعا بکنی بامگاہاں، اے مسلماناں، پہ وت، پہ مسلماناں، پہ وت چوکاں، پہ وت اہل و عیال، درستاں دعا بکنی، جمیع مومن مسلماناں. ہر کس با دگرا دعا بکن، دعا بزا، ہر کس لوٹی من دعا قبول بی، دگرا ناما بزا، دعا قبول. پہ دعایا بخیلی مکنی. آ امام، آ امامی کہ مقتدیان امام اگر پہ وت دعا کن، پہ دگرا دعا نکن، آ گڑا بزن بخیلی، بخیلی کو آیا. آیا ہور بکن گو، شامل بکن گو، پہ اگر دعا لوٹی، تو مقتدیان ہم دعا بکن. تو تاکہ آیا ہم اللہ سبحانہ و تعالی ہما چیزا بدا. ہر کس با دگرا دعا بکن. حضرت عمر رضی اللہ عنہ روگیں حجا، واجہی گوشی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم، او من برات، تو ودا روے منا دعا فراموش مکن. حضرت عمر رضی اللہ عنہ گوشگیں واجہ، واجہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم گوشی تو روے منا فراموش مکن در دعا، ودا روے حجا تو دعا ہمان بکن. دگہ کجا دعا قبول لبی؟ میزاب رحمت، حاجی کہ روان تا ودا آگا میزاب رحمتیں، ودا دعا لوٹا. یا عتبۃ الباب کعبہ، عتبہ چارچوبیں دپیں کعبہ کہ ودا مردمان گران تو لہتی ودا، ودا مشک دعا، دعا لوٹ. دگہ عرفات میدان ودا کہ مردم گوشتی تی ودی وقوف کن تو دستان چست کا، ودا اللہ سبحانہ و تعالی ودا چونکا دعا اللہ تعالی قبول. دگہ کو رمضان مبارک ماہا اللہ سبحانہ و تعالی دعا قبول لکا. بہرحال یہ جاگہ ہاں کہ یہ بگو جاہ تان تو اوقات تان تو گو جاہان گو اوقات ہم شما بیان کن ادا لہتی مکان تان تو لہتی وقت تان اللہ تعالی دعا قبول. دگہ آدابی داریت، آدابی داری. آداب اشن کہ پیسرا مردم تسبیح بوانی، خدا دگہ بگو، بعد از فرضی نماز ہم دعا قبول بی. واجہ گوشتہ کہ دعا بعد از مکتوبات عند اللہ. ہیچ بندہ ای نیہ کہ فرضی نماز رند دستان وتیگان چست بکن، اللہ دربارا، اللہ تعالی ای دستان خالی پچہ نہ ترینی. واجہ گوشتہ فرضی نمازان رند دعا قبول بی، دعا مقبول بی، اللہ تعالی دعا قبول کن. خیر. آداب ایشین دعا مردم یک آدابی ہست. انسان بہ رو بہ قبلہ نندی، آداب انتی. قبلہ، رو بہ قبلہ نندی چونکا دلا وتیگا متوجہ بکن بہ طرف اللہ. و چه الفاظی که دب مدبان چه آیان پرهیز بکن. باز مردم آیان فارسی چو دب مدب دعا کنن، وتی حبران همبند کنن. چو همبند کنن، شی عربی بشن سجع. دعایان دب مدب همبند کنن که یعنی دعا چو وش با. دب همبند کنن لفظان. اشی توکا ریا که همبند نلوٹن، چه شی پرهیز بکن. و هر چیزی که دعایی کن سئے رندی تکرار بکن. حدیثا واجہ عبداللہ بن مسعود گوشی، دعایی که سئے رندی، سئے رندا گوشتی. هما دعایی که لوٹی، سئے رندا همایی تکرار بکن. سئے برایی تکرار بکن. وتی دلا حاضر بکن. اللہ و مردم حقی چی گونی آیا بدات. و دگه چون بکن؟ بگریه. اگه گریوگی نگی، وتا گریوگ شکلا بکن. گریوگی نگی، وتا گریوگ شکلا بکن. بگی دستان برز بکن. تو مسکین و عاجز دابا. بلوٹی چه اللہ. بگریوگی، گریوگی فلیتباک. وتا گریوگ شکلا بکن. کتاب خدایا، آئی سرا رحم بیئے. تو لہذا یہ آداب اتان، ہمی آداب. و اول و آخر درود وانی که، اولا یہ درودی وانی، پدا آخر درود وانی، کہ دو درود درمیان یہ دعا روت، پرچی درود رد نبی مردم واجہ وانی. اولا درود، آخر درود، توکا دعائیں. روت اللہ سبحانہ و تعالی برا. دعائیں اللہ تعالی ما شما را مغفرت بکن. واللہ سبحانہ و تعالی حقیقت دعائیں ما شمئے دلانی توکا بنندینی کہ عبادت اصل تضرع و عاجزی. اللہ دربار مردم کن دعائیں توکا عاجزی ہے، ہم سے خدا سک دوست. وآخر دعوانا ان الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. حبيب لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. لا إله إلا أنت الحليم الكريم. لا إله إلا أنت الملك الحق المبين. لا إله إلا أنت الملك الحي القيوم. اللهم يا ودود، يا ودود، يا ودود، يا مبدئ، يا معيد، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد. أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وأسألك بقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. اے اللہ، به داد ما برس، به فریاد ما برس. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا علي يا عظيم، يا حليم يا كريم، يا رحمن يا رحيم، يا حنان يا منان. اے اللہ، مئے گناہاں معاف بکن. اولی آخری گناہاں معاف بکن. اے اللہ، مئے ہوردیں گناہاں، مزن گناہاں درستاں معاف بکن. اے اللہ، مارا قبر عذاب، جہنم عذاب نجات بدے. جنت الفردوس نصیب بکن. مارا چہ دنیا برے پہ کلمہ شہادت ببر. اے اللہ، آیانی کہ مشکل ہے، مشکلانی حل بکن. اے اللہ، وامدارانی وام ادا بکن. اے اللہ، مریضان شفا بدے. اے اللہ، اے مسجد و تمام مساجد آباد بکن. مئے علماء ربانی در پناہ وت حفظ بکن. آ مردمانی مسلمانانی بناحق قید بند زندان ظالمان آیاں آزاد بکن. اے اللہ، بی اولاداں صالحیں اولاد نصیب بکن. آیاں کہ اولادش ہست، نیکیں راہش ہدایت بکن. اے اللہ پاک، مئے دلاں پاک صاف بکن. اے اللہ، مئے دلاں نورانی بکن. اے اللہ پاک، مارا توفیق طاعت و بندگی بدے. اے اللہ پاک، ریا چہ مئے دلاں در بکن. اے اللہ، مئے دستی درگاہ چیستا. اے اللہ، ہر چی بہ فائدہ مائی مارا عطا بکن. ہر چی بہ ضرر مائی مارا چہ آئیا نجات بدے. اے اللہ، مئے دستی درگاہ چیستا. اے اللہ، پہ مئے حالا مچار بہ وتی عفو کرم. اے اللہ، مئے حالا تو مچار، تو وتی عفو کرم بچار. بضاعت نیاوردم الا امید، خدایا ز عفوم مکن ناامید. وصلى اللهم تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين. مولانا زانان یا نه مارشون نه گمان نه دعای کشون همشی من گوا قرآن همشی من گوا قرآن گوا.